Kaīls wisēimans, šandēinan ast līpas āntra deinā, be teinū wīnai ast 29 grādai. Sta ast labs kēsms ēstun saltans pawīstins, kas stwi ast. Sta ast salts bārštis, anga saltā zuppi, stwi ast bulwis, be biskin undan stwen. Be spārts enimumni arwiskai ēstun wīnai sen saltan bārštin be bulwins. Wissan ast spārts prastan. Kāigi teinū bilāi rōziska zuppi. Spārts enimumni wīnai. Pra garrins ni praēit saūlis swāikstas strēlas, stesse paggan stwi ast, ikāigi en swajjasmu meddju, en swāise kōsmu, ni ast kāitan.